Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá. Dèni tashvlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà pungwà tut 38 kèní 42 høq, shvla weí màshvla we svng dv́ngké rà we. Vkàngpè Yesuò dvkv́mkà, ne tvlene, sha tvlesha èteqshìnøng wà shø̀n yv̀ngkà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, vsvng mvgv́m svng mènàgv́mnøngni, kagǿí nà mòwa vpv̀ngpā nàpaqvt nìnø ang svng wápā gø shènáshì. Kagǿí nà svng ègo nø nàbèlaq vdùngdùng washì mvyǿ nìnø nàbèlaq mvdv̀mdùng gø laq washì. Kagǿí nà svng mvdø̀ng mvdaq ming tiqdv̀m dí dèzv́r nìnø wegǿ nvng ming vní dv̀m gø èdíāò. Nà svng røtra vsvng kaq èzíò. Nà yv́ng kèní rúmshì mvyǿ gǿ kèní chuq mèyuqshìni wae. Vpǿì we vnvmchvng ma, kàgvp anglí bàn cà rvmàng vsvng rì nø angmaq nøt wa cv́nshì nø nøtzaq rvt mòshi dvrá taqkèní tiqdá vsvng kaq mvrà te we waqò nø vléshì we kagǿ ínìgø ne tvlene, sha tvlesha, wv̄l tvlewv̄l, hí tvlehí èteqshìnøng wa nø dvrá mè taqkèní dvká mò nø øp yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Kàgvp angshv́r bàn taq nø Vkàngpè Yesu ang taqkèní dvkv́m nø shvngøt dvtú we taq mvdøng mvman dø vtù vrè nø dvlik gvzv̀m we angpv̀npv̀n vhǿmshì rā dvgvp døngman we shóngnøt dvráí ècipshìnøng nø døngman lòng dètannøng, mòngzø̀l lòng dètannøng, shvkse èwáshìnøng pwálv́m wani, ngà nø namaq nvng tiqdø v̄le, røtra gǿ svng èzínøng, wekvt namaqí tiqdvtv̀ng gvray jejú mòngzø̀l lòng vtoshì èlún lúngnønge wa nø dvkv́me. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt leq lúnøng shvngbe svng oqà.